Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. Ma no xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Oh, ecoci, Brian. Come c'è? Ah, beh, anche mi che te domando. Nonno? Dime, Stella. Ma dov'è la nonna? La nonna, cosa vuoi? È un pochettino a... orca, come aveva detto che si dice? Ah, è un pochettino a torgiolone. Ma, cioè, dove? Ma sì, è andata con Bruna, con la sua auto, a far spesa, non so dove, in qualche luogo. Ah, ok. Sì, ma torna presto, sai, non sta a cruziarti, dai, vedrai. Ah, ecco, forsi è già arrivata. Speta che vado a vergere. Ah, no, Pasquale, carissimo, come c'è? Ciao, Ciano, tuto ben, grazie. Con ti come xe? Ah, tutto bene, grazie. Contami tutto. Vieni dentro, dai, su. Sì, grazie, sa. Eco, alora, cosa? Ah, ma xe anche el picio. Sì. Ciao, come se ciama? Michael, Kevin... Brian. Sì, Brian lui. Ah, sì, xe vero, ciao, Brian. Ciao. Buono, allora, contami, cosa nasce? Xe un po' de longhi, sa. Ah, sì? No trovo più el mio cazavite. El cazavite? Orca, ma quale? Quel che xe a taio, col manico blu. Ah, blu. Sì, xe quel grande che te gavevo prestà l'altro giorno. Ah, quello! Sì, te pol vardar se te lo ga ancora ti. Sì, adesso guardo un attimino, ma ascolta, già che sei qua. Dime tuto, cosa xe? Tu sicuro mi puoi aiutare. Sì, volentieri, dime. Tu conosci forsi qualcheduno che fa serenate, che suona, canta? E come no, vara che xe mio nipote Gigi che sona da na vita. Ah, sì? Sul serio? Sì, sì, vara, el ga sonà anche al conservatorio per tanti ani, sa? Ah, e non gli hanno mai verto? Come? Ma no, el ga fato anche concorsi, robe importanti, xe famoso, sa? Ah, sì? Boh, allora potesse venir lui. E beh, stasera lo ciamo e ghe digo, ma cosa xe de far? Ma niente, pensavo cusì per il nostro anniversario. Ah, te ga l'aniversario? Sì, beh, ormai è 45 anni che quella santa donna mi sopporta. Ma dai, xe 45? Sì. Adiritura, caspita. Gli anni passa, cosa vuoi? Bon, bon, dai, ghe dirò de vignir qua, e che giorno xe de far sta roba? È oggi otto, lunedì prossimo. Ah, bon, perfeto. Alora ghe femo una bela sorpresa, Marisa, te vederà. Sì, sì, buono, speriamo bene. Orca, sarà ela, sì. Non dire niente, mi raccomando. No, no, tranquilo. Oh, eccoci, già tornata a casa? Sì, e cosa? Oh, ciao, Pasquale. Ciao, Marisa. Come mai qua? Cosa? Ma sa, no, gnente, cioè, son vegnuto... Me racomando. No, xe che praticamente no trovavo più el cazavite e alora ghe go chiesto a tuo marì se el ga lui. Ah, ho capito, e hai trovato? Sì, ma no, cioè... Sì, adeso, cioè, lo devo cercar. Ah. Bon, bon, ma no xe furia, sa, co te lo trovi, te me lo porti zo senza problemi. Sì, sì, ara, adeso lo cerco, ma lo averà ciolto sicuro Brian. Un cazavite, Brian? Sì, sicuro, beh, Brian. Xe finì? Sì, Ciano, xe finì deso. Come? E xe finì, cosa te vol farghe? Ma mi volevo andar avanti, scusa. No, se devi spetar fin a lunedì. Ah. Eh sì. E bon. Ma sì, dai, cosa te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. E no, no te capisi, no te ga fato scole.